Di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ba edisaun loron ohin nian, ita hamutuk fali ho editór jornál STL, señór Germano de Souza. Loron di'ak, señór. Loron di'ak, bondia ba belun Efigénia, bondia mós ba maninu ka penonton STL TV ne'ebé namkari iha Timor laran tomak. Di'ak, hanesan baibain ita-nia programa editoriál ba edisaun loron ohin nian, i tanba sá maka redasaun deside ita-nia konteúdu ne'ebé maka importante loos iha editoriál, maka ho nia títulu, Será que crime organizado iha Timor ka lae? Di'ak, obrigadu. Ohin iha STL edisaun loron 11, fulan Outubru, 12, deskulpa, 12, fulan Outubru 2022. Iha editoriál STL foti títulu kona-ba Será que crime organizado iha Timor-Leste, ka Timor? Ne'e tanba ohin foti títulu ida-ne'e sai hanesan pergunta boot ida ba situasaun ka ba problema sira ne'ebé maka akontese iha Timor laran, liuliu kona-ba droga, kona-ba tráfiku umanu, kona-ba tráfiku ne'ebé maka transasaun osan, buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e maka iha kestaun sira hanesan ne'e ne'e mosu pergunta boot husi sosiedade sivíl, husi komunidade sira tomak, nune'e mós inklui husi membru parlamentu sira kona-ba problema sira-ne'e. Ita foti kestaun ida-ne'e, iha ne'e kona-ba títulu ida-ne'e, la sees husi problema ne'ebé maka foin lalais akontese iha ita-nia bandara internasionál Nicolau Lobato, parte seguransa hetan sita osan lubuk ida, ne'ebé mak nia montante boot, tuir lei, osan hanesan ne'e labele lori diretamente husi ema ida para atu sai ba liur. Presiza, se karik lori, presiza mós iha koñesimentu husi banku, hodi nune'e bele hatene loloos osan ne'e ninia, lori ne'e hodi halo saida loloos. Tanba iha lei mós la fó dalan osan boot hanesan ne'e lori. I husi ida-ne'e mak ohin loron mosu problema, mosu pergunta boot ba iha rai doben ida-ne'e, liuliu iha Timor-Leste, nu'udar nasaun ki'ik ida, mosu iha ne'e. Se ida-ne'e ita la, governu la tau atensaun, maka ita bele sai hanesan iha nasaun boboot, mosu krime organizadu, mosu transasaun droga, hanesan iha Filipina, iha nasaun barak. Iha ne'ebá, mosu ida-ne'e tanba governu la tau atensaun, ikus fali mai povu ki'ik sai vítima, sai ba vítima. Loos. Entaun, ho Timor-Leste ne'ebé maka nasaun ne'ebé ki'ik, ho ninia abitante seidauk, foin kala to'o juta ida resin, se ida-ne'e ita la, governu la tau atensaun, la kontrola, maka iha loron ruma vítima ne'e, povu sai vítima atu, i bele sai problema sai boot, susar para atu rezolve. Ida-ne'e mak ita ohin foti kestaun ida-ne'e, iha ne'e para atu oinsá, kuandu akontesimentu sira hanesan ne'e presiza halo, tau atensaun, presiza buka dalan, kuandu sala tenke rezolve tiha liuhusi lei ne'ebé maka vigora iha Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. La'ós ita liuhusi remediasaun. Tanba problema ida-ne'e boot tebes, ida-ne'e kauza ne'e sei boot, bainhira ita, bainhira ukun-na'in sira la tau importánsia para atu rezolve problema. Ida-ne'e maka ohin ita foti títulu ida ke, será que krime organizadu iha Timor-Leste, tanba problema sira hanesan ne'e. Loos. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak konteúdu ne'ebé importante loos iha editoriál ba edisaun loron ohin nian. Ho nune'e ita hakat fila fali ba informasaun sira seluk ne'ebé maka STL publika ba edisaun ohin nian. Di'ak, hanesan baibain publikasaun jornál STL sempre to'o iha pájina 12. No iha ne'e mai informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai, hodi tau iha pájina dahuluk iha informasaun lima. No informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline maka taxa operasaun Portu Tibar sai maka'as. No segunda notísia maka ró Haksolok gasta osan barak. Tuir fali maka tempu ona dezenvolve Greater Sunrise. Tuir fali timoroan terus iha Portugal no ikusliu maka membru governu viola lei hasai. Di'ak, señór. Tanba sá maka ba edisaun loron ohin nian, ita-nia redasaun deside informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline ba iha ita-nia pájina dahuluk maka ho nia títulu Taxa Operasaun Portu Tibar Sa'e Maka'as. Di'ak, hanesan ohin ita lee iha jornál STL, pájina dahuluk ohin mosu notísia lima. Husi notísia lima ne'e, ita foti sai headline maka notísia Taxa Operasaun Portu Tibar Sa'e Maka'as. Loos duni, depois de ho esforsu ne'ebé maka iha governu iha, ohin loron ita hetan ona portu foun ida ho nivel internasionál. Ida-ne'e hatudu katak ida-ne'e maka benefísiu ka ukun rasik an nian ohin loron Timor-Leste hetan portu ida-ne'e maka ho nivel internasionál iha Tibar ne'ebá, iha área munisípiu Likisá. Loos. Maibé, iha kestaun barak maka, depois de halo operasaun ba portu ida-ne'e, mosu perguntas mós barbarak, mosu barak husi, tantu husi importadór sira, husi komunidade, no mós husi na'i-ulun sira, liuliu ba membru parlamentu sira mós balu kestiona problema ida-ne'e. Ne'e tanba sá? Bainhira uza portu ida-ne'ebá ne'e, agora daudaun hanesan iha ne'e importadór husi timoroan, maka husi kompañia Starkin, ne'ebé maka husi ninian diretór rasik, Señór Lai Siung Hin, iha ne'e Señór Lai Siung Hin rasik hato'o nia preokupasaun kona-ba operasaun Portu Tibar. Tanba sá? Tanba depois de bainhira uza Portu Tibar ne'e, haree husi parte taxa sa'e maka'as. Tanba ne'e maka parte importadór sira mós sira sente prejudika ba sira-nia negósiu, entaun sira sente ho situasaun ida-ne'e, ba sira sente la satisfás. Hanesan ne'e, Señór Diretór Starkin hatete katak, antes ne'e, bainhira kuandu kontainer ho kontainer ne'ebé maka ho tipe 40. Antes, kuandu tama, kontainer ne'e lori tama ona ba armazén, sira selu de'it maka osan 471. Ne'e. Agora, to'o tama fali ba operasaun Portu Tibar ka portu foun ne'ebá, taxa ba kontainer sa'e maka'as. Maka, bainhira kontainer kuandu tama ona ba armazén, sira selu taxa osan montante 1324. Ida-ne'e maka sai hanesan preokupasaun boot ba sira. Maibé, iha ne'e parte investidór mós hatete katak ba sira sente preokupa, parte ida tanba ida-ne'e bele sai mós preokupasaun boot ba konsumidór sira. Loos. Hanesan iha ne'e, iha mós sita kona-ba, depois de uza Portu Tibar, sasán sira ne'ebé mak folin sa'e, maibé antes ne'e mós sei fulan haat, fulan liubá, komesa sasán folin sa'e ona, hanesan ita sita iha ne'e. Uluk, mina te'in sira 5 liter ne'e, 5 litru, ho folin, litru, 5 litru, ho folin dolar 5 i dolar 6, agora sa'e ba dolar 10. I dolar 11. Loos. Nune'e mós mina ne'ebé mak ho todan litru 2 uluk nia folin 3 dólares i, maibé agora sa'e ba 5 e 6 dólar. Ida seluk. Kona-ba hanesan ida-ne'e, ida seluk. Kona-ba masin-midar. Antes ne'e kilu 1 kona 80 sen ka. Mas agora sa'e ba 1 dólar 25 centavos. Hanesan mós sasán seluk. Entaun, ho situasaun sira hanesan ne'e, prejudika tebes ba komunidade, povu Timor-Leste ne'ebé maka agora daudaun barak maka ninian vida moris sei mínimu liu. Atu nune'e maka bainhira kuandu implementa situasaun sira, implementa regra sira hanesan ne'e, presiza mós tuir loloos, presiza mós governu, liuhusi ministériu ne'ebé kompetente, halo peskiza, haree mós ba kondisaun populasaun Timor-Leste ne'ebé maka agora daudaun iha, oinsá sira-nia rendimentu ne'e oinsá, i sira-nia moris loroloron oinsá, se ita hasa'e folin sasán derrepente, maka prejudika tebes ba populasaun sira-nia moris. Agora, ita haree mós fali ba hanesan saláriu báziku. Nune'e mós saláriu báziku sei ki'ik, maibé se saláriu báziku maka 115 kada fulan, ita bele dehan katak ho saláriu ida-ne'e labele responde ba nesesidade komunidade nia uma laran. Entaun, bele hamosu problema barbarak. Tanba ne'e mak presiza se bainhira governu hasa'e taxa ka kona-ba operasaun, ka kona-ba saida, presiza tenke halo peskiza ruma para hodi nune'e labele prejudika ba povu nia moris iha tempu mai. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé publika iha pájina dahuluk nian. Ba maluk sira ne'ebé maka hakarak hatene kle'an liu kona-ba informasaun ne'ebé maka publika iha STL, bele asesu iha jornál STL ba edisaun ohin loron nian. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daruak, pájina polítika no lei. Di'ak, iha pájina polítika no lei mós iha informasaun haat maka STL publika iha ne'e, no ida ne'ebé maka sai hanesan headline maka ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 tarde. No segundu notísia maka populasaun hamutuk tokon 1.3. No terseiru notísia maka Filipina apoia Timor-Leste adere ba ASEAN. No dahaat maka Parlamentu Nasionál autoriza Prezidente da Repúblika ba Kamboja, Jenebra no Portugal. Di'ak, señór, tanba sá maka redasaun deside informasaun ne'ebé importante loos hodi sai hanesan headline ba ita-nia pájina polítika no lei maka ezekusaun Orsamentu Jerál tinan 2022 tarde? Di'ak, iha hanesan ohin títulu lubuk ida, títulu haat maka iha pájina, iha notísia haat maka iha pájina segundu. Hanesan ohin ita lee tiha ona kona-ba populasaun hamutuk tokon 1,3, Filipina apoia Timor-Leste adere ba ASEAN, tuirmai PN autoriza Prezidente da Repúblika José Ramos Horta vizita ba Kamboja, Jenebra ho Portugal. Iha títulu importante ne'ebé maka iha pájina segundu maka ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu 2022 tarde. Iha ne'e kona-ba orsamentu ne'e, implementasaun orsamentu ne'e sai hanesan mós pergunta boot ida ba sosiedade, ba entidade, ba populasaun sira. Loos duni? Maibé, iha ne'e orsamentu ne'ebé maka Orsamentu 2022 tarde, iha ne'e husi vise, responde husi preokupasaun ida-ne'e maka Vise-Ministru Finansa António Freitas dehan orsamentu ne'e, implementasaun orsamentu ne'e tarde tanba iha mós, tanba iha ne'e orsamentu ne'ebé prevee ba sesta báziku, fundu ho veteranus, inklui fundu ba infraestrutura sei iha prosesu. Tanba buat sira-ne'e maka, tanba iha item rua ne'e mak sei iha prosesu nia laran maka prejudika implementasaun orsamentu ne'e sei tarde. Maibé, ministru mós hatete katak la taka nia, nia fiar katak iha 2000, fin 2000, tanba ne'e maka agora daudaun orsamentu foin, ezekusaun orsamentu foin atinje iha 38,49. Maibé membru governu ne'e mós hateten katak sei iha tempu para ezekusaun orsa ne'e. Ne'e duni iha ne'e hateten, iha fin anu ka, iha tinan, fulan ikus ba tinan ida-ne'e, garantia katak orsamentu ida-ne'e atu sei bele, ezekusaun orsamentu ida-ne'e sei bele to'o 70%. Tanba ne'e maka ministru mós husu ba entidade sira atu oinsá para haree, tanba ezekusaun orsamentu ne'e presiza halo, haree, halo didi'ak, la'ós be saida maibé presiza haree oinsá para atu nune'e to'o ikus labele hamosu problema iha prosesu ezekusaun orsamentu 2022. Di'ak, sira hotu, ita kontinua kedas ba iha pájina datolu, pájina Sidade no Krime. Iha ne'e mai mós informasaun tolu maka importante hodi deside tau iha pájina datolu. Informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline maka dada bee husi Ermera sei problema. No segundu notísia maka oitavu governu iha planu dezenvolve Dili. Terseiru notísia maka kazu droga hasai mandadu buska bazeia ba pedidu Ministériu Públiku. Di'ak, tanbasá maka redasaun deside informasaun importante loos hodi sai hanesan headline ba iha pájina Sidade no Krime, maka ho nia títulu dada bee husi Ermera sei sai problema. Di'ak, hanesan ohin ita haree katak iha pájina três mós liuhusi enkontru redasaun tanba iha sistema servisu jornál nian, kuandu notísia ne'ebé maka hatún kada pájina, presiza liuhusi enkontru ida, enkontru redasaun. Entaun, husi enkontru redasaun maka foin bele deside katak notísia ne'ebé maka bele sai headline, i notísia ne'ebé maka ba tuirmai. Entaun, iha pájina três, ohin, hanesan dehan, iha notísia tolu, maka dada bee husi Ermera sei problema, ida-ne'e maka sai headline, i tuirmai maka kazu droga hasai mandadu buska bazeia ba pedidu Ministériu Públiku. I notísia tuir maka oitavu governu iha planu dezenvolve kapitál Dili. Iha ne'e ohin ita foka liu ba dada bee husi Ermera sei problema. Dada bee husi Ermera katak atu tuir planu oitavu governu konstitusionál, katak atu iha planu sei dada bee moos husi Ermera liga mai kapitál Dili. Tanba durante ne'e ita hatene kapitál Dili nu'udar kapitál nasaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, maibé iha kapitál ne'e populasaun ne'ebé maka iha kapitál ida-ne'e sei hasoru problema boot, problema barak, inklui mós problema bee moos. Tanba ne'e maka governu iha planu ne'ebé di'ak atu buka alternativa oinsá para, buka alternativa oinsá para atu dada bee mai iha kapitál Dili, hodi nune'e bele komunidade sira ne'ebé maka iha ne'e konsume. Tanba iha kapitál Dili mós komunidade kada tinan aumenta ba aumenta. Entaun, ida-ne'e maka planu ne'ebé maka di'ak husi governu. Maibé, iha ne'e ita hanesan iha títulu hatete katak dada bee husi Ermera sei problema, ne'e statement ne'ebé maka mai husi Prezidente Bee Timor-Leste EP, Carlos Peloi dos Reis. Iha ne'ebá, señór Prezidente hatete katak projetu ida-ne'e seidauk bele implementa, tanba sei iha problema entre governu ho konsultan. Ida-ne'e maka sira sei buka solusaun atu oinsá para rezolve hodi nune'e entre governu ho konsultan bainhira kuandu implementa ona projetu ida-ne'e labele iha dalan klaran paradu ka labele mosu problema ruma atu nune'e para labele prejudika lala'ok projetu ne'e. Tanba ne'e maka ohin ne'e ita foti kestaun ida-ne'e, tanba statement ida-ne'e mai husi diretór, mai husi Prezidente, Prezidente Bee Timor-Leste. Bee Timor-Leste. Maka hateten atu nune'e para labele to'o ikus fali mai, labele hamosu problema ne'e duni. Maibé parte governu liuhusi Bee Timor-Leste mantein buka solusaun, sei buka oinsá para atu bele hadi'a problema hodi nune'e para to'o loron ida implementa projetu ida-ne'e karik labele prejudika i labele gasta de'it orsamentu, maibé ninia benefísiu ne'e ba duni povu ida-ne'e. Atu nune'e bele iha kapitál Dili nu'udar kapitál nasaun mós sai di'ak liuliu ba bee moos. Obrigadu. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dahaat, pájina edukasaun no umaniora. Iha ne'e mai informasaun haat maka importante hodi tau iha pájina dahaat maka informasaun maka ne'ebé maka sai hanesan headline maka tau atensaun másimu ba labarik feto, no segundu notísia maka diretór SEM Dili, Carlito da Silva, la autoriza eskola halo kobransa. No terseiru notísia maka remata hahú husi Tekvok prontu ba servisu. Ikus liu maka dosente UNPAZ kuaze doutoramentu no mestradu. Di'ak, ho nune'e tanbasá maka redasaun deside informasaun ne'ebé importante hodi sai hanesan headline ba ita-nia pájina dahaat maka tau atensaun másimu ba labarik feto. Loos duni, ohin iha ita pájina haat mós iha notísia haat hanesan ohin ita lee tiha ona. Maibé ita foti liuhusi enkontru redasaun, ha'u sei temi nafatin, tanba ida-ne'e hanesan saida, mekanizmu servisu ne'ebé maka iha jornál presiza tein atu deside buat ruma liuhusi enkontru redasaun. Tanba ne'e maka ohin iha ne'e, iha pájina 4 ita foti kona-ba tau atensaun ba másimu ba labarik feto. Iha ne'e, iha labarik feto ida ho naran Osmeña Afonso da Cruz. Durante oras ida nia laran asume kargu nu'udar Prezidente da Repúblika. Loos duni? Ita foti kestaun ida-ne'e tanba hatudu, atu hodi nune'e hatudu ba públiku katak, i liuliu ba labarik sira, joven sira iha Timor-Leste, tantu labarik joven sira maka iha kapitál Dili, no mós iha munisípiu seluk iha Timor-Leste ne'ebé maka hamutuk munisípiu 13. Tanba ida-ne'e sai hanesan mós estratéjia ida atu nune'e atrai joven sira, atrai labarik sira esforsu an para ba eskola. Tanba, tanba saida? Tanba iha dala ruma iha inan-aman sira balu, sira iha hatete katak ó bele ba eskola, maibé prezidente ema ida de'it, primeiru-ministru ema ida de'it. Ho mentalidade ida-ne'e maka dala ruma ne'e halo labarik sira dala ruma ba eskola mós sira hanoin fila fali, ha'u sira ba eskola, sai oinsá? Saida? Hanesan fali ha'u-nia inan-aman dehan, prezidente ema ida de'it, primeiru-ministru ema ida de'it, prezidente, entaun, ida-ne'e maka sai mentalidade ne'ebé maka fraku mentalidade, fraku, sin, mentalidade ita-nian, labarik alin sira, labarik sira, foin-sa'e sira. Sin. Maibé, ho estratéjia ida ne'ebé maka ohin ita, iha ita-nia jornál tau atensaun ba labarik, konsege iha labarik ida ho naran Osmeña tuur sai nu'udar Prezidente da Repúblika oras ida. Sin. Ne'e hatudu katak Timor-Leste, maske nasaun ne'ebé mak foin foun, maibé Timor-Leste mós koko atu nafatin dezenvolve ninia ema, liuliu ba parte rekursu umanu. Ida-ne'e para hodi nune'e atrai labarik sira, atrai joven sira, atu oinsá para liuliu ba feto no mane, atu oinsá sira mós esforsu sira-nia an, sira labele rona buat mentalidade seluk hanesan ohin ha'u dehan, ó ba, atu obriga an ba eskola, maibé aban-bainrua ema sai boot ida de'it, maibé lae. Agora Timor-Leste ukun an, tanba ne'e maka ida-ne'e, ita foti ida-ne'e, hodi nune'e hatudu ba Timor-Leste, hatudu ba povu doben Timor-Leste, hatudu ba joven sira katak iha duni povu Timor-Leste, iha duni labarik sira ne'ebé maka foin-sa'e, maibé sira mós iha direitu para aban-bainrua sai nune'e. Ida-ne'e hanesan mós parte ida para koko ba sira mós buka dalan atu esforsu an estuda, ida-ne'e maka ohin ita foti ida-ne'e sai hanesan notísia importante iha pájina dahaat. Di'ak, maluk sira, ho ne'e ita kontinua kedas ba iha pájina dalima nian, pájina saúde. No iha ne'e mak informasaun tolu maka importante loos, no primeiru notísia maka antisipa mákina falla, médiku trata dokumentus. No segundu notísia maka ekipa SMD hahú distribui abate. Terseiru notísia maka vasina Pfizer disponivel ona. Di'ak, ho nune'e tanba sá maka redasaun deside informasaun ne'ebé importante hodi sai hanesan headline maka antisipa mákina falla, médiku trata dokumentus. Di'ak. Iha ne'e mós ohin ita foti notísia importante iha ne'e, hanesan ita lee tiha ona, ne'e kona-ba antisipa mákina falla, médiku trata dokumentus. Loos duni, iha fulan hira liubá, iha akontesimentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha ne'ebé problema kestaun de mákina fase raan. Avaria, prejudika pasiente barak maka sente triste, sira laran taridu, sira sente katak sira kala mate ona. Maibé, ho esforsu ne'ebé maka governu liuhusi Ministériu Saúde halo atu antisipa mákina para aban-bainrua labele akontese tan hanesan fulan hira liubá, parte governu liuhusi Ministériu Saúde liuliu mós husi Hospital Nasionál Guido Valadares, halo rekomendasaun hatama pasiente sira ne'ebé maka presiza fase raan, inklui mós pasiente sira ne'ebé maka presiza halo tratamentu ba rai-liur, ninia hatama sira-nia naran, ninia dokumentus mai parte notariadu atu halo pasaporte no BI. Ne'e katak esforsu ne'ebé maka governu halo la'ós de'it be saida, maibé ida-ne'e maka antisipasaun ba tanba haree husi parte ida, hanesan ohin ha'u dehan iha tinan, iha fulan hira liubá akontese mákina avaria, halo ne'ebá mós husi parte médiku sira mós sente triste i oinsá maka buka alternativa atu bele responde ba kestaun ida-ne'e maka, ida-ne'e maka kestaun ida ne'ebé maka atu responde maka, ida maka husi parte Hospital Nasionál Guido Valadares, iha planu haruka be naran pasiente sira ne'ebé maka atu sai ba rai-liur hodi trata sira-nia saúde liuliu ba fase raan, maka ida-ne'e maka ohin ita foti ida-ne'e para, oinsá para atu fó hanoin mós ba komunidade sira ka pasiente sira ne'ebé maka karik seidauk hatene informasaun ida-ne'e, sira bele hatene katak, sira bele hatene katak iha Timor-Leste ita governu mós liuhusi parte saúde, Ministériu Saúde, iha duni planu para atu oinsá bele atende komunidade sira, liuliu komunidade sira ne'ebé maka hetan ona rujukan ka husi Hospital Guido Valadares, atu nune'e sira bele ba rai-liur, tanba ne'e maka fó hanoin ba sira para atu prepara sira-nia dokumentus, liuliu ba BI ho pasaporte ida-ne'e maka ohin ita foti kestaun ida, foti títulu ida-ne'e, sai hanesan títulu importante iha pájina saúde nian, ba pájina 5. Di'ak, maluk sira, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dalima nian, pájina ekonomia. Iha ne'e mak informasaun tolu maka importante loos iha pájina ekonomia nian, primeiru notísia maka Portu Tibar utiliza sistema eletróniku. No segundu notísia maka DAMRI husi Kupang halo esperimentu mai Timor-Leste. No terseiru notísia maka Orsamentu Jerál Estadu MNEK aumenta ba millaun 28.3. Di'ak, ho nune'e tanba sá maka redasaun deside informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline maka Portu Tibar utiliza sistema eletróniku. Di'ak. Iha ne'e mós ohin iha pájina 6 mós iha hanesan ohin ita lee iha pájina 6 iha notísia tolu. Maka notísia ida maka notísia foun ida ba ita maka DAMRI husi Kupang halo esperimentu mai Timor-Leste. Ida tuir fali mai maka Orsamentu Jerál MNEK aumenta ba millaun 28,3, pontu 3. I notísia importante maka Portu Tibar utiliza sistema eletróniku. Loos duni hanesan ohin ita dehan ho sistema sira-ne'e maka dala ruma ne'e iha haree husi parte empreza nian, ho sistema sira ne'ebé maka utiliza sistema eletróniku ne'e maka dala ruma iha hanesan ohin dehan, taxa sa'e, buat sira-ne'e hotu. Loos duni iha bainhira kuandu portu ida maka nivel be hanesan nivel internasionál ona, la seluk la leet, presiza mós utiliza sistema eletróniku atu nune'e para alkansa, halais servisu ne'ebé maka iha portu, hodi nune'e labele prejudika mós ba servisu iha portu, i nune'e mós labele prejudika ba investór sira ne'ebé maka ninian konteiner tama atu halais para sira mós bele hala'o sira-nia negósiu ne'e ho di'ak, i nune'e mós husi parte portu mós servisu halo di'ak, ida-ne'e maka bolu dehan servisu ba portu ne'ebé maka ho nivel portu internasionál. Tanba ne'e maka dala ruma situasaun sira-ne'e maka mosu pergunta barak, loos duni, pergunta barak tanba buat ne'ebé maka implementasaun buat ne'ebé maka sei foun, com certeza, sistema ne'ebé sei foun, com certeza mosu opiniões, mosu krítikas oioin, maibé sistema maka ida-ne'e. Ne'ebé sistema ida-ne'e para atu hodi oinsá para halais servisu. Tanba ne'e maka ohin ita hatene katak Portu Tibar utiliza sistema eletróniku. La'ós hanesan portu ida antigu, uluk iha Portu Dili, ya, ida-ne'e sei uza sistema manuál, entaun dala ruma prejudika mós investór sira-ninia sasán, konteiner kuandu tama, bele hein loron ba loron, fulan, bele to'o fulan, semana bele to'o fulan. Maibé agora iha Portu Dili ne'e, Portu Tibar ne'e, iha ninia be di'ak ida maka servisu lalais, uza sistema, buat hotu-hotu sistema eletróniku, ne'ebé halais mós investór sira-ninia sasán atu foti lalais, sai husi lalais fatin, para atu nune'e sira bele hala'o nafatin sira-nian vida negósiu ka servisu ne'ebé maka iha. Ida-ne'e maka ohin ita foti ida-ne'e para hatudu. Nah, ita foti ida-ne'e, hanesan mós sistema ne'ebé maka foti iha portu foun. Di'ak, kali ne'e ita kontinua kedas ba iha pájina dahitu, pájina desportu internasionál. Ho nune'e ita kontinua ba iha pájina dawalu, pájina bahasa. Tanba ne'e ita kontinua kedas ba iha pájina dasia mós pájina opiniaun ne'ebé ita liu ona. Tanba ne'e ita hakat kedas ba iha pájina 10, pájina jerál nian. Iha ne'e mak informasaun tolu maka importante loos, hodi importante loos iha pájina 10 maka CVTL hetan apoiu husi Indonézia. No segundu notísia maka OJE 2023 prevee ba PCE millaun 4758. No terseiru notísia maka povu ki'ik rihun halo asaun pasífiku. No tanba sá mak redasaun deside informasaun ne'ebé importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina 10, pájina jerál nian maka CVTL hetan apoiu husi Indonézia. Di'ak. Iha pájina 10, iha ne'e, Cruz Vermelha Timor-Leste hetan apoiu husi Indonézia. Cruz Vermelha Timor-Leste hetan apoiu husi Indonézia liuhusi PT Pupuk Iskandar Muda Indonesia. Ho sasán ekipamentus balu ne'ebé maka hodi be suporta ita-nia Cruz Vermelha Timor-Leste, maka iha sasán lubuk ida, inklui mós lámpada, atu nune'e para hodi fasilita CVTL Timor-Leste hodi prepara an. Karik iha tempu ruma maka akontese dezastre naturais hanesan tinan hirak liubá akontese iha 1900, 2000, deskulpa, iha 2021, iha akontese inundasaun boot iha Timor laran, hamosu rezulta ema barak lakon vida, barak maka lakon sasán, lakon rikusoin. Agora, atu antisipa ida-ne'e para ba oin, karik akontese tan, iha kompañia Pupuk Iskandar Muda husi Indonézia, fó ajuda mós sasán balu ba ita-nia Cruz Vermelha Timor-Leste, hodi kompleta sira-nia servisu atu nune'e antisipa karik iha loron ruma maka akontese dezastre ruma, nu'udar Cruz Vermelha tun sira bele kompleta sira-nia an, hodi, ho, liuhusi sasán sira ne'ebé hodi bele kompleta sira-nia servisu atu nune'e atende, hodi atende ba komunidade vítima sira ne'ebé maka hetan dezastre naturais. Tanba ne'e maka ohin ita iha ne'e mós ita foti títulu ida kona-ba ida-ne'e, ida-ne'e hanesan buat di'ak, ida-ne'e hanesan servisu bilaterál entre nasaun rua, la'ós ita haree buat boot de'it, maibé dala ruma apoiu sira ne'ebé mak ki'ik ne'e, dala ruma sai valór aas liu fali ba apoiu sira ne'ebé mak boot. Ida-ne'e mak ita foti ida-ne'e para hatudu katak iha ne'e mós, iha Cruz Vermelha Timor-Leste mós hetan apoiu husi Indonézia, alende ne'e, antes ne'e mós dala ruma husi nasaun sira seluk. Ida-ne'e hatudu mós katak iha Cruz Vermelha iha Timor-Leste mós, maske nasaun foun ida, maibé iha ona grupu, korpu Cruz Vermelha Timor-Leste, ida-ne'e maka ohin ita foti ida-ne'e para oinsá para sira Cruz Vermelha Timor-Leste mós, liuhusi sasán sira ne'e, sira bele prepara sira-nia an i to'o loron ruma sira bele halo atendimentu ba akontesimentu dezastre naturais iha Timor-Leste. Sin. Di'ak, kuandu ita kontinua kedas ba iha pájina 11, pájina kontinuasaun nian, iha ne'e mak iha mós informasaun tolu maka importante mós. Ho nia títulu, Nisma husu dimite Juíza Zulmira, no segundu notísia maka Tuku feen hetan pena multa, no terseiru notísia maka KMSTL fó formasaun ba artista timoroan. Di'ak, tanba ne'e, ita kontinua kedas ba iha pájina ikus liu, pájina 12, pájina figura. No ba edisaun loron ohin nian, STL publika figura husi Natércia da Silva Maria Lobato. Iha figura ohin, iha pájina daikus 12, ita foti joven ida ho naran Natércia da Silva Maria Lobato. Ne'e tanba, iha ne'e ita foti ida-ne'e, maske nia ita haree husi imajen ida-ne'e, maske Natércia ho ninia inan-aman ne'ebé maka idade avansadu, maibé mantein esforsu nafatin nia, sira-nia an, hodi suporta nia oan, konsege hasai duni kursu, nivel, hasai duni kursu ba nivel edukasaun ne'ebé maka nia asum, edukasaun ne'ebé maka nia estuda durante ne'e maka nivel superiór. Tanba ne'e maka ohin ita ne'e, ita foti ida-ne'e tanba ita haree husi imajen ida-ne'e. Ne'e hatudu mós ba maluk sira seluk, ba komunidade sira seluk, katak ita la'ós oinsá maka, buka oinsá maka bele, maske idade avansadu ona, buka oinsá, nama nafatin eduka, nafatin suporta ita-nia oan atu eskola, maske ita-nia sira na'in-rua idade avansadu ona. Ida-ne'e mós hanesan ida, hanesan provoka ida ba komunidade seluk para sira ne'ebé foin-sa'e, labele hanoin katak dehan aban-bainrua katak idade ona, labele hanoin katak dehan ha'u idade ona be. Di'ak liu nia aban ka bainrua ha'u mate ona, duké ha'u lakon osan para hotu ba nia eskola. Labele, maibé di'ak liu ha'u uza ba an, ne'e mentalidade ne'ebé maka haklot ita-nian oan i haklot joven sira-ninian futuru. Tanba ne'e maka ita ohin foti ida-ne'e, ha'u la ko'alia buat naruk, ha'u hatudu de'it, halai liu de'it ba imajen ne'ebé maka joven Natércia tau, wala maske ninia idade ki'ik, maske ninia inan-aman idade avansadu ona, maibé hatudu sira-nian vontade, hatudu sira-nian esforsu oinsá para mantein nafatin, eduka ninia oan to'o ohin loron, sai duni, hetan duni diploma ne'ebé maka nia oan ninia mehi taka duni xapeu metan. Ida-ne'e mak ohin ita sai ita-nia figura importante iha ita-nia pájina 12. Di'ak, obrigada barak ba esplikasaun, ba publikasaun jornál STL edisaun ohin nian. Obrigadu. Señór. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba programa editoriál edisaun loron ohin nian. No ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.